Yembote, yembote. Kukanda jeneko. Lulanda yayi e nkunga. Mambu matwa bobile mu kati. Eu sou Bakongo, Bakongo, Bakongo. Eu sou Bakongo, Bakongo, Bakongo. Bakongo, dizolele songa vo, okala musi Uíge, okala musi Zaire, Mbanza Kongo, São Salvador. Okala musi Cabinda. E ndambu inanga zingila kuna Bengo. Samba Kongo. Mambu ibobile unu, ka luzola mo ko. Kansi mono itoyene Kongo. Nakala mau kamba, ikulukamba mo. Vo dio diambu mpasi dikubanganga, vo mpasi dikubanga, kansi mono ke lendi dio lunda ko. Kamba ikulukamba. Com todo orgulho respondo a sorrir. Sou, eu sou. Visi genima, e mono. Lukia kumbone wau. Visi genima, e mono. Mono i Kongo. Mindi mwabi Cabinda. Kaniko. Kiese, kiese. Bana Cabinda, nkunga yayi bele kuwa yau mbote. Reino do Congo, e ke samu na beto nyonso. Kukabwana ya vwanda ve. Beto vwanda na luzolo, mpe na nzola ya kiedika. Mambu mu ke tuba bubu yayi, e ke sala mpasi na ntima ya bantu. Kasi ya ke kwandi diambu ya luzolo. E diambu yayi ke sala união ya Bakongo beto nyonso. Are you looking to sell your Lewisham home? If so, listen on. Simon Kyriacou here Ah, meu Deus. From New Move Lewisham. Oh, my Lord, what's going on here? Ampangi zame, lulemvuka. Kiambote ku kanda dia ukulu dia Ne Kongo. Lukisonekesa muna kula dieto, na lukota muna YouTube, lukisonekesa. Na kota muna YouTube, bula kaka vo Ana Ne Kongo. ANA, espace, NE, espace, Kongo com K, KONGO. Kongo. Kulukungwana. Na kisonekesa, kufuta kwaku nzimbu ko. Kansi ukisonekesa kaka, vana ye ngunga inange va zulu. Doda kaka yo ngunga, sidi kumbwa, zina diaku vo kumbwa ko. Fwete mona vo ntangu yakulu tuvangi video, e video se iza muna diaka kiaku, e ngeye lenda tala. Na mona vo dio diambu dibambwidi mbundu, utusonekena vo tata di matondo, e mambu vovele ngeye makieleka. Na mona vo dio diambu vovele mono ngeye, kumweni dio dimbote ko, longi wanu kini diau panika, osoneka vo, mbuta muntu dio diambu vovele ngeye mono pe nzeye mo. Kansi muna lumbu ki ngadi vangi mi diambu, dikale vovo, e dio diambu nge kuvovele dio ko. Vo, otoma singidikisa. Ampangi zame, e mono mambu ivovilanga muna diadi kanale vo, mambu matadidi kikulu kieto, mwaukulu nga tukala, tulutidi eto, mpangi lweto, ndiati lweto, nzo leto, mwaukulu tuvenge, mwaukulu nga tulutila. Katukele kwetu mwivi ko. Katukele vonda atu ko. Diekala vo akaki zeto, vo mase meto, vo angudi zeto, kakele vanga mambi ko. Akutulonge nzola. Vovo dio diambu ka zolele dio ko. Akutuvwandisa. Atuvene longi. Divovele mpangi ama José Wanduka. Se diandi ye ngudi andi, akala ye ngindu ze twele e bulu. Kuna kele zingila, kakondele e nsusu ko ne lenda loze maki. Kakondele mpe e patu ko. Luzeye e patu? Kakondele mpe patu ko. E patu eno dibata? Kuna ndinga zo nkaka vo, kasi yeto e patu. Kakondele mpe nkombo ko vo ye meme zau kulwa kala zau. Akala mpe ye fulu ze mukuna bapelakene, pobo. Fulu akele vangele patu. Yayi patu ye kuna masangu, ele kuna pelakene diaka ko, lulemvuka mpangi zama. Mukuna pelakene nge nange, e mvovo ze nkaka. Kansi, katukele konda fulu kivangele patu ko. Fwete mona vo tutomene tomese ntoto. Kuna nima nzo, e fulu ke batila e nsaki kaikele konda ko. E kasa. Yoyi mvovo ikele lubavo, e kasa, yeno madezo, kasi yeto, muna ndinga vata, kasa. Fwete mona vo, avwidi kuna e kasa. Akunini madioko. Akunini wandu. Muna nima nzo. Ele kuna e dikondo. Yani mpangi ama José Wanduka vo, kuna nzo eto katukele fwa nzala ko, katukele fwa nzala ko. E kiokio lumbu vo, e ngudi ama vo, katekele ko ku zandu. Fwete mona vo, wele kuna nima nzo. Wele zenge makasikila. E makasikila disongele vo, e kasa vo madezo, widi vaikisa e matiti mandi vo, e yoyo i makasikila. Wele zenge makasi. Na kalwaka sidi mwambi nguba. Katudia ko, tudidi. E kiokio lumbu na tukonda ma kidia fwete mona vo mama wele kuna nima nzo, wele bake e maki. Na kalwaka kadingidi maki, e luku tudidi. E kiokio lumbu na kakonda ma kidia boka tu katekele ko. Twele kuna nti dikondo. Twele zenge nsoko e dikondo. Dizenga mene fwete mona vo, diele ku mwamba. Katudia ko, katukele fwa nzala ko, mu mama kieleka. Ntangu zikaka mama wele kuna nima nzo, wele zenge e wandu. E kokila na ivu, kio lumbu na mona vo nzimbu, mama, mukuna teki keni nanga. Na tudia kaka e luku ye kasa vo, kilumbu tudia vo, e mutsambu vo. E mu kokila mama vwidi bukusa e madioko. Wau yeka ilu yuvula. E madioko na bukusa mo. E madioko mavidi, avidi katuli madioko, asidi mu maza. E mo madioko maleka mu maza, tudia mo mazo e mbazi. E mo madioko maleka ku maza, tudia lumbu kitwa kwiza. Ki kumbu abokelangi mo madioko? Eno lunanga vo Ana Ne Kongo, lutsonikena, lupanike mvutu. E madioko na bukusa mo mu kokila. Zele muna nzungu. Asidi e maza. E maza ma nzizi, vo maza ma kiozi. E madioko dileka koko ku nzungu. Diduke mbazi. Lumbu kilanda. E momo madioko, vo zo madioko. Kikumbu abokelangi zo madioko. Lupandiki mvutu. Mama Senga Bernadette. Mama, kiambote kiako, ye mona vo kutsonikina. Mama, dia matondo, mono kivilakana kanda ko. Diambote diako, kiambote kiako, Mama Senga Bernadette. Mama Mimi Tsiamindele. Mpangi ama unkento, Mama Tafika, Mama Teresa Durão, Mama Nene, Mama Bibisha, mwana Ne Kongo, Mama Kiala. Ampangi zame, azeyi akento. Mama kalanga ku Belezika, mama Manzambi kwetela dio tamba, kimbote kiaku. Ye mbuta aku nkento kala ku Luanda vo, winanga vo nkento mbuta eto. Kele ni tanga zina ko. E kuma luyalu kaku nzola ko. Mu diambu di salu kimbote kavanganga, ye mama mwana katwa nwanina. Ava kunkitukila. Kansi, konso diambu ye tangwa ndi. Ambuta vo kimfumu. Pukitumbu vo, pukitumbu. Vwata katula, diambu dia tangu kwani. Mpangi ame Leonardo Nzoluvonda. Mano Jorge Sandi, mano Lukombo kuna Brazzaville. Mama Lukombo kuna Holanda, ndiona ngudi eto. O mbuta, 84 anos. Mama Disengumuka. Ngudi otu uta yandi ku Estados Unidos keninanga. Ye mwan'ani oyakala. Tezo. Mpangi ame, kimbote kiaku. Ku kanda diawonso kulu. Maître Djibril, mpangi ame Dom Rodrigues. Papa Kimfumu, irmão Chora, kimbote kieno nkento aku. Pastor Tsimba, e kanda diaukulu dia Ne Kongo tukalanga avo na lukutakanu, kimbote kieno. Kansi luziula e matu. O nleki ame, Anikule Mampasi. Irmão Vetokele Domingos, kuna Bélgica. Kimbote kieno. Ana sisa mbuta ame mano Vasco, mwaukulu luninanga kuna Bélgica, Alemanha, kimbote kieno. Kanda dia Soba Luvwalu. Kimbote kianu, kimbote kieno. Irmão Kiamsito. Tilo Pelo Paps. Dersu Nzuama, Kiala Kubila, kimbote kiaku. Irmão Godinho, kimbote ku kanda diaukulu. Mama Senga Bernadette, ibeni kimbote. Di matondo mu kutsonikina, kivilakananga kanda ko mama. Mpangi ame otuke ku zulu osotoka. Moni ubwanuke bobo. Ikumbaki mu moto itela mese. Vo ikungeka e ntu muna tadi, e lumbu ki unu kakala diaka o moyo ko. Kansi, di matondo, nzevu ungwidi museba uninanga. Ampangi zame, diambu ivovele unu, diambu ditoko vange mpasi mu ntima kansi. Wayivova, si etanga zina dia atu. Ampangi zame, Ringo Lutete, otoma ziula e matu. Mambu ivova. Ampangi zame, tuvanga kiaki kula, kula dia ana Ne Kongo. Ka tuvova ko vo, kula dia ana Guizi vo, kula dia ana Cabinda vo, kula dia ana Zaire. Não. Tuvova vo, kula dia ana Ne Kongo. Disongele vo, eto kulu. Okala musi San Salvador, okala musi Guizi, Carmona, okala musi Cabinda, e o abulangeni kuna Bengu, tukala vakimosi. E diadi e kula, kikulu kivovelanga vo tukala vakimosi. Modi mika mi mbwa. Lekila vakimosi, sikamena vakimosi. Tukala modi nkwati, e zozo nkwati, gutilanga muna zozo ntize wandu vo, akala vo. Vakimosi azingilanga okulu. Mpila keni kuma bokelanga zozo kipiatu, kala vo, okulu, avili zinga ma vakimosi. Tukala modi ikifwetete. Eninanga vo, akonda kwau e ntamu nitu. Kansi, nakabulangene vo kifwetete mu kwenda enanga e kumosi. Fwete mona vo yani diaka kotele mu kula. Lende, kwa tukwenda. Ka diuvula ko zeye vo, ku tukwenda, e fungu nangi mu ntwala, mu tunga kenenanga. Vo ka twatunga ko vo, kwatuka, luku amwene, mu nata enanga e luku, twenda dila vakimosi. I longi tokuluvanika. Ivovo, tukala e kinzu kimate. Twena lozi. Tukala kanda dimosi. E unu, diambu di longi, mu kuna bambula ngina ngeno. Bambula e mbundu. Muna luyantiku vo, twakala e conta bancária, tuinanga e conta bancária. Tukulomba vo muna nsuka ngonda, 10 libra. Contribuição. 10 libra kwani twalomba. Vo kuna e ntangu ko, baka conta bancária, muna nzimbu zaku ze salu, muna nsuka ngonda, e banco, vene 10 libra kuna conta eto. Conta ye Ana ne Kongo. E kuma nkanda mia nkaka, kalulendi mivanga ko, vo kaluna e fundo ko, vo kaluna e nzimbu ko muna conta eno. Mu kamba ngina vo, mamengi tuinanga tuzolele vanga, mpasi vo tukala e lusadisu muna kula dieto. Kansi tufwete kiwanu kina e nzimbu muna conta, bosi luvangi mio minkanda. Bosi luyalu kaluvanike moko, kaluvanike nkanda. Yoyo i mfunu tulombelanga nzimbu ze contribution. Ezo nzimbu, sadisa zikutusadisa muna ntangu ita kwiza. E kuma, mamengi tuvanga, muna nkanda tutoko na lombi, muna luyalu. Kansi tii e lumbu kia unu, atu vo, vo mono ka ikibani katuna e conta ko. Wau tuinanga e conta, e nzimbu, avudi tina. Twakala e covid, katukele kala va kimosi ko. Ankaka mu kumbokela inanga vo, mwene vo, atu mu vova inanga. Se tina e nzimbu. Mwene vo, e reunião ka ivangama diaka ko. Ewa, atu akele kumbokela. Luzaya vo, eno kutu salu kalukele mu kwenda diaka ko. Kansi mu kumbokela luinanga vo, ki diambu kadi twavangamela reunião ko. Yeka ilukwaka mo unu. E mono, yekala mona kwame vo, ntima mia mbi luinanga yau. Ngindu ze mbi lukele baka. Muna zina diame. Muna nkumbu ame. Kansi eno e mono, vamosi tuzingilanga. E mono na mpaika, ngina vovi mambu meno, eno tina lutina, ankaka se lusowe ntoto. Kansi na ilukamba vo, lwena vovi mambu mame mono. Se lukonda kwene mvovo kantu, e kuma, e mo mambu mavovo, muna ndinga, muna nkumbu ame, kalukala mau ko. Kalukala zau ko. Kaluwana kubi diambu di vova ko vo yandi kutu diambu kavanga kedi mbi mu ya ipata. Kalukala mau ko. Kansi e mono na vova mambu meno eno ankaka mu Lulu lupakota. Ankaka se lutilumuka. Ankaka se lusowe nza. Muna ndiatilu mambi, mavanga mambi lukalanga zau eno. E mono, utomone vava, mamengi nzeye mono. E mono. Mambi mavanga mama kwaku Londres. Dikala diambu die longo, dikala kindoki kieno, dikala kangilu eno, dikala nzimbu ze atu luvwa dia, mamengi, e mono nzeye mo. Na vova vo ankaka, eno ankaka, laka lulaka vo, oh, e ndio muntu, mo mambu kintinu kazai. E kuma e mono, akento eno vo akundi vo ana, kwiza akwizangi ku mono. Kaluvilakani ko vo, e mamengi pe mono ivovanga mo. Muna makanda meno. Kansi muna kikulu kieto mo mambu. Na wenda, wenda mau. Kuvovi mo ko. Luzitu lwa muntu. Kanda die ngani, kulendi kota ko. E wau, ye mona mpangi ama mosi vo, tumbara mubika inanga. E reunião kala diaka ko. Nze vo mu fwa uninanga. E wau mu reunião mu kwiza uninanga nge. Eno lukuna vwandingi vo, kuna public, e mambu mangani. E wau luyalu, ukele vanika e nsiku. E mono ezenge, nsiku mi luyalu, kuma ki reunião. E wau reunião uvangi nsiku miani, luyalu vo, ntangu ifwene, luvutuka luvangi reunião. Mu kulukamba nginanga. Kwiza lukwizanga eno. Reunião lukele vava. E wau ki diambu kadi twakwiza ku reunião ko. E yalu vanika e nsiku, ziwidi nzila. E mono pe lukembe vo, e wau reunião, ivutukidi diaka. Ki diambu kadi twatinina. Kizole kulukwaka mo ko vo, ngina vovi e mazina meno, kizole kwama ko. Kansi, diambu die fioti die mfunu, nzole vovi unu. Diambu ditadidi luvambanu, luzolele vangama, muna kula dieto. Si e vo bakumbu, lumbu kinkaka, yekala e mpangi ama, John Dibanzila. John Dibanzila, yandi mwana San Salvador keninanga. Lumbu kinkaka, umbokele vo: Mpangi ame, e nge zola ikuzolanga. E kuma e nge ntima kala yau, ntima uziuka kibeni. Mbote tuvwanda, nzole vo tunwe malavu. Ah, ka diambu ko, nsumbidi malavu. Tuvwende tumokene. Vo: Mpangi ame, diambu dikumpanganga e mpasi. E mono na kala e diambu di kanda diame, e nge na ibokelesa nge kukonda ko. I mono ndio katwa kamba. E mono na kala e diambu muna kanda diame, e nge na ikamba e nge, e nge kukonda ko, kwiza kwiza nge. E mo mambu makieleka, na kakamba vo diambu di longo, mambu mankaka, e mono kikonda ko. E ndio i mpangi ame John Dibanzila tukukamba. Yandi musi Mbanza Kongo kena. Wau nge mpangi ame, ampangi ze nkaka izinganga e yau, dila va kimosi, nwina va kimosi, eninanga vo esi Uíge. Kuna zinzo zau, kwenda ikwendanga vo, e mono festa nginanga yau vo, mama kanda, kili kwa vanike nkanda, vo kalukondi ko. Kansi e lumbu na kilwaka, au kakwiza ko. Kansi muna mambu mau, e mono kwenda ikwendanga, kikonda ko. Wau nzole zaya vo, ki diambu kakwizilanga muna mambu mama ko. Diambu dikala musi Mbanza Kongo vo, e mono, mambi vanga ko au vo, e kio kikundi tukalanga kiau vo kimpangi, ka kimpangi ke kieleka ko. Lutoma ziula e matu. E mono kibambula ko, mono tunga itunga nge mono. Iki unkamba vo mpangi, edi diambu se vovela dio. Ya ingonda nga iluta, tukala mpe nleke mosi ofwidi. Kuna yo ndambu ye Norwood, Norte ye Londres. E ndiona mwana ayingi kanzeye ko, kansi e mono izaya se diandi, kuma e se diandi, kuna Matadi nga tusasukila. Yandi ndiona mwana, comandante ya Forças Armadas nga kakala, instrutor nga kakala, ye tropa kuna Angola. E ndiona mwana se diandi, musi Mbanza Kongo. E nleke eto, autocarro kakele nata. E mpangi ame Edmundo, osasuka yani keve nkundi yani, mpangi Edmundo, otoma landa mambu itwa vova. E mpangi eto Edmundo, yandi nga opanikidi o diambu di vovele vo, nsinga Angola. Edio diambu die Damba nga vova. Edio diambu se vukila dio, diambu die nsinga Angola, kuna Damba. Ampangi zame kekele kuna vo e mono, ye baki kimbevo. Kuna nga vakala mambu, kilweke koko. Kansi ye banike contribuição. Kovula nga kala zau ye ima fiti fiti. Ye mona vo a ntangu e covid koko kilendi kwenda ko, dilenda kala covid, kansi ka dikele covid ko. Didi diambu die mbote. E mfumu, matondo kwa Mfumu Nzambi. E mbuta eto Zondami. Mbuta Zondami, okala kuna Matadi, kuna Grammy kika kele budilanga. Yandi wina okele se die ndiona mwana ofwidi kuna Norte. Kansi, ntangu avwandidi mambu koko, vavaika mpangi mosi nga telama, nga vanika e konso koko. Vo, ah, wantu vwende vava, ka luvilakani ko. Eto kula tunanga diau, kula dia Ana Ne Kongo. Muna diodio kula, tufwete kwendanga tukala va kimosi. E kuma kula dieto, tuna salasiani, e diambu na dibwa, tukala tukubama, mpasi vo dio diambu, tutomesa dio. Ntangu kamanisi mvovo, vakala mpangi mosi nga otelama vo, oh! E diodio kula di Ana Ne Kongo, kwe dikalanga? E mono nkutu dio diambu kizeye dio ko. Kansi mpe eto kwaku, kula dieto tukalanga diau. Kula dieto, kula dia San Salvador. E yani ndiona mwana yakala nga telama. E ndiona nga bake mvovo vepo, kula tunanga diau di Ana Ne Kongo. Kuna Brixton nga tuvanikile sala, tuvangilanga e reunião. Mbala mosi muna ngonda. Ana Ne Kongo, eto kulu, Cabinda, Wizi, San Salvador, Bibengo, Ana Ne Kongo. Va kimosi tukala. Ka tuvova ko vo, ana Cabinda vo, ana Wizi vo, Bengo, não. Ana Ne Kongo. Taididi Ne Kongo. E ndiona nkaka vo, ah, dio kula katuzeye dio, kansi eto tunanga e kula dieto dia esi San Salvador. Disongele vo, esi San Salvador au, pambu vo, asiange mu kati, mwingilu asiange mu kati. Au ndambu nkaka, eto ndambu nkaka. Esi San Salvador amona vo, au enanga e ana Ne Kongo. E o asidi ka ana Ne Kongo ko. I dina vo, muna kula tuvwandilanga eto, esi San Salvador kakwiza ko. E kuma kakimona ko vo au, ampangi zeto eninanga. Au, ankaka kwa weninanga. Au enanga e ana Ne Kongo. Sielu sasila, kwedi tuka e makanda ma Ne Kongo. Makanda za ukulu. E video mukwiza eninanga. Kansi lumbu ki unu, e dio diambu dikamba e mpangi John Dibanzila, dikumpangi mpasi. Kansi, ka yandi mosi kaka ko monanga e mo mambu, e mono diaka muna kula tuvwandilanga, e wantu enanga vo esi ana Mbanza Kongo kakwiza ko. E kuma au katula kikatula amona vo, e diodio kula, ka kula dieto ko. Esi kwizi. Kansi muna kula dieto dia ana Ne Kongo, tuinanga mpe wantu enanga vo ana San Salvador, kwiza muna kula dieto. Ampangi zama, e Fenela, kabaka ko, kuma ke ntima mbi. Meko na vambudi e kanda. Vo e Fenela, eto tuvwidi Fenela. Eto tuvwidi Fenela. E wantu amona vo, ah, atu akutuzola ko, mbote twakatuka, twenda kuna mempela. E wonga kazola ko akatuka. Ayenda kwau kuna mempela. E mempela, obaki kimfumu. E papa Lamvu kutu osopa e nleke, o papa Holden. Okala vo musi Mbanza Kongo, kamona vo e ngindu zeno, kazikele ngindu ze mbote ko. Ze bambula e kanda. Ko eno esi kwizi lumona vo eto, esi Wizi twinanga vo, esi Mbanza Kongo ka mpangi zeto ko vo, e kiokio fu, fu kieno, kiambi. Luyeki kiokio fu. Ana Ne Kongo, kainanga ole ko vo atatu vo aya. Umosi keninanga. Umosi eninanga. Aukulu kuna Mbanza Kongo ngatuka. Dievanga, se dieto vo Nzinga Lukemi vo, Tsaku vo, mkuna bila nge, imagine mankaka. Nalumona vo mono paikidi, mpovele unu. Edio diambu, divova vo, lukuta ko lulwane kwizi. Eto tuna e kula dieto dia ana ne Kongo, kula dieto dia ana esi Salvador. Ka diambote ko. E kuma, e diambu na dibwa. Mona imona avo ankaka, mukumbokela inanga vo, e koko diambu dibwidi nge kutuakokola ko, mbote ukamba e kanda. E wau nge San Salvador diambu bwidi di nge, winanga San Salvador, tuakikatula muna kula dia ana ne Kongo. Kuma kiki kutuatelamina ko vo kamba e kanda diaku dia San Salvador enda. Kansi e mono tuabokela vo yevova. Disongele vo, yeno yeto, kumosi tuninanga, kansi muna ntima mimbi tukalanga miau, lutuavava vo luvambula. Kula tuavanga yeto, ana ne Kongo. Ka tuavova ko vo, ana Guizi vo, ana Carmona vo, ana Mbanza Kongo vo, ana San Salvador vo, ana Cabinda. Ka tuavova mo ko. Tuavova vo, ana ne Kongo. Eto kulu. Okala musi Cabinda, okala musi Carmona, okala musi San Salvador, okala musi Bengo. Vo mwana ne Kongo winanga, wiza mu kula dieto, tuvwanda, tukala va kimosi. Tukala modi funda die kipiati, die nkwati. Tukala modi mika mie mbwa, lekela va kimosi, sikamena va kimosi. Tukala ye ngwizani. Diambu na dibwa, ditugwana tokubama. Ka lwena vingila kaka lufwa ko. Mamengi matwavangama. Kimbevo diaka kwaku. Fwete mona vo e mpangi na kakala kimbevo, atu kakwenda ko. Tuna e mpangi mosi o nkento baba o ela. Ka mukwendanga atu ko. E kuma, ka tuna va kimosi ko. Mu kuna vangi nginanga e ngolo, tukala va kimosi. Eno ankaka muna ni mama, mu kuna vambula luinanga. E wau nge ubunda kindoki kiaku, ki kuma kusidi kuna vata ko kina kwe kindoki kiaku, nete kindoki kwaku tuinanga eto. Uza kota muna makanda meto, muna kula dieto, utuvambula. Wa mu lomba nginanga ko, eno luinanga e kindoki lukuvaikisa. Lutukamba vo eto kindoki tuinanga kiau, eto tuzola vo dio kula tuvona dio. Tuva kulu dieta kesa. Wonga lukala lwa, luvaika, luvova. Luvaika. Lukisonga. Lufuluka e ntima mimbi. Mbwa ze ngweno. Luvabunda kindoki ku vata. Waka lusisila kindoki kieno ke lutomese koko, wisi kutulandi kwaku. Eto tuinanga kweto, e ntima mieto mia mbote. Luyeka kiokio fu, ke vambula yatu. E kiokio fu, ka tuzolele mo ko. Na mona vo nge yatu vambulanga, osala e kana diaku, e nge mosi, e nkento aku, e ana aku. Muna mambu meto, na bwile vi diambu kubokidi muntu ko. Mpasi vo nge mosi, e nkento aku, e ana aku, muna mambu tomesa mo. E kuma eto, ana ne Kongo tuinanga. Dio diambu ngakala diau dikamba kanda diau di ne Kongo. A mpangi zame, ofwema ngininanga. Nleke ame Godinho. Mpangi ame Kiala Kubila. Mpangi ame John Dibanzila, e unu mpovele mo. Ikukamba mo mbamu se vova mo. Eno mpangi kili vwanda ye mpangi John Dibanzila. E mono unu mpovele mo. E kiokio fu kiambi, luyeka. John Dibanzila, mpangi eto keninanga. Ka twele kuloza ko. Kakala musi Mbanza Kongo, musi Cabinda, kakala musi we, mpangi eto keninanga. Muna mambu mane, mono kwenda ikwendanga. E kuma ko mono mpangi keninanga. E nge pe John Dibanzila muna mama, wakwenda kuna mama, e kuma mpangi kwa mona ngeye. Ngeye nze vo longi. Nze vo longi.